Mark. You ain't going nowhere. Shit! Somebody got clapped. OBG, you out of bounds, Mark. Raise up. These young ballers got game. Just some of the rules. I don't even care about a bitch.